Кечӹ, кырык мары халык, сагада тачы Йолна ТВ. Мӓ ылына Виловат кӹдӓлӓш школ анзылны. Тагачы тиштӓкен велӓл, Кырык сир мычкы остатка пуры кечӹ. Тачы цилӓ тетявлӓ, тыменьшӹвлӓ пеледӹшвлӓ дон толыт, тенгелӓн ӹшке тауштым келесӓт тымдышывлӓлӓн. Тагачы Кырык сир мычкы эртӓрӓлтеш остатка йӹнгӹл. Ӹндекшӹмшӹ классвлӓ, 11-шӹ классвлӓ цеверӹн маныт яратым школланышты, Виловат школланышты, теве Виловат школ, кӹдӓлӓш школ шалга тиштӓкен. Ӓлдок анжална, кыце ти айо эртӓрӓлтеш лиэш Виловатышты. Кыце лӹметшӹ? Артур. Тиштӹ тыменят, ти школышты? Ане. Мань классышты? Третий А. Ти пеледӹшӹм кӱлӓн кандет тачы? Учительницалан. Тӹдӹ тӓмдӓм тымден, ане? Ане. Махань кечӹжӹ тачы, пӓлет? Последний звонок. Молодец. Ӹдӹрдӓ ӓль эргӹдӓ тиштӓкен улы? Кыце лӹмдӓжӹ, ӓлдӓ пӓлӹмӹ линӓ. Мӹньӹн лӹмем Алёна. Мань сола гӹц ылыда? Йӓнӹксола гӹц ылам. Тиштӹ ӹндекшӹмшӹ классышты кӱ тыменеш тӓмдӓн? Ӹндекшӹмшӹ классышты ӹдӹрем тыменеш. Махань тачы кымылда? Сусу, тыргыж. Ӹнянен ам керд, что ӹдӹрем техень кого лин шагалын. Кыш пакылажы кеӓ тыменяш? Анзыкыла пока Виловат школышкок толаш тумаенӓ. Яра, тау тӓлӓндӓ. Вӓшлинӓ кӹзӹт кокшы ӓвӓштӹм, кыце маншаш, вес ишлӓжӹ, ӹндекшӹмшӹ классым тымдедӓ, ане? Кыце лӹмдӓжӹ, ӓлдӓ пӓлӹмӹ линӓ. Любовь Александровна Саканова, Любовь Александровна. Любовь Александровна, вот. Махань, мада, кымылда тачы, кыце, нелӹ ӓль куштылгы ылын, маняр и тымдендӓ теве ӹндекшӹмшӹ классым? 4 и. 4 и тымденӓм, аха. Пятый классышты Любовь Тихоновна Захарова классный руководительницышты, мӹнь нӹнӹм шестой класс гӹцӹн. Мам келесӹнем, ти класс мӹньӹн сек шергӹ, сек яратым классем ылеш. Наверно, ӹнде остатка выпускем, анзыкыла классвлӓм нӓлӓш ам тумайы. Седӹндон мӹлӓнем тагачы тенгелӓнок когон тыргыж, когон сусу ылам, но вес статянжы эче ти сусушкы ойхат пыра, потому что анзыкыла мӹньӹ кыды-тидӹжӹм ам уж, айырлен кеӓт класс гӹцӹн. Вот шанымашвлӓштӹ ӹлӹмӓшӹшкӹ пырышты, ӹшке мам айыренӹт корным, тӹ шанымашышты претворяялтшы, цилӓлӓнӹштӹ желаем. Кӱ мӓмнӓн школышкы толаш тумая анзыкыла 10-й классышкы, тенгелӓнок яжон, стараен тыменьӹштӹ, мӓмнӓм поддерживайышты. Вот. А класс гишӓн мӹньӹ нимат келесен худам ам керд, ӓти-ӓвивлӓлӓн мӹнь пиш кого таум келесем. Тетявлӓ доно мӹньӹ когон довольная. Довольный ылам. Нелӹ ылын 4 и тенгелӓн тымден кушташ? Ылын, нелӹжӓт ылын. Шамакым колыштыныт? Сусужат ылын, шамакым колыштыныт основной. Но, кыце манмыла, ясыжат, худажат ылын, худажым ташкал колтеннӓ цилӓ, уке ӹнде, цилӓ яжо веле ӓштӓлтеш. Вот, седӹндон мӹлӓнем класс гӹцӹн анзыкыла айырлаш нелӹ. Вот. Ӹшке тетявлӓэм гань ылыт. Вот. Сӹнзӓвӹдӓт, наверно, тачы толеш, вӹкӹштӹ анжалын. Молнам сӹнзӓвӹд толеш, мӓгӹрӹмлӓ ыльы. Наверно, вот остатка выпуск гӹньӹ, сӹнзӓвӹд гӹцӹн пасна ак ли, наверно. Вот тӓ гань эдемлӓлӓн таум когон келесӹмӹ шон, мӱлӓндӹ якте кымалмы, техень кого пӓшӓм ӹштедӓ, тетявлӓм анжен куштедӓ, кокшы ӓвӓ ганьок ылыда. Пиш когон кого тау. Цеверӹн, угӹц вӓшлимеш. Ма? Марла шаяш мыштет? Мыштем. Мань сола гӹц ылат, кыце лӹметшӹ? Саша лӹмем. Яжон тыменят? Кымытанеш, нӹлтӓнеш. Кымытанеш, нӹлтӓнеш. Вӹзӹтӓнешӹжӓт. Вӹзӹтӓнешӓт. Патыр, молодец ылат ӹшкӹмжӹ. Ага. Кыш тыменяш кеӓш шанет пакыла? КАИ-ш. Кыце экзамен сдаенӓ. Танеш. Сек яжо тымдышы тӹлӓт кӱ ылеш? Махань урок тӹлӓт сек когон келшӓ? Если честно, лучше келесӓш, кыды ак келшӹ. Физкультура. Ага, наоборот, нормально. Манамыш, ну, махань ак келшӹ, не келесеннӓ. Кыдым нелӹрӓк понимаяш. Тӹдӹжӹ махань ылеш? Хими. Тӹлӓнет хими. Агыл? Кыце лӹмдӓжӹ? Настя. Настя, мань сола гӹц ылыда? 9 и тыменяш куштылгы ылын? Мӹньӹ тене веле толынам. Кышец толынат? Кулакова гӹцӹн. Ане, Кулаковыштыжы куштылгы ылын? Нормально. Но тиштӹ куштылгырак тыменяш лин мӹлӓм. Махань маэш тыменят? Кымытанеш, нӹлӹтӓнеш, вӹзӹтӓнеш? Вӹзӹтӓнеш веле? Кымытанеш, нӹлӹтӓнешӓт, вӹзӹтӓнешӓт. Тау тӹлӓнет. А тидӹ кырык мары гармонист ылеш. Лӹмлӹ гармонист. Кыце лӹмдӓжӹ? Моё имя Сергей Валентинович. Мам ӹштедӓ тагачы тиштӓкен? Репетициш толынам. Шактедӓ ма? Ане. «Цеверӹн, яратым школдажы» шактедӓ лиэш? Агыл, вес. «Учителем». Кердӓт ма изиш шакталтен? Изиш хоть ма. День сегодня погожий и ласковый. День сегодня совсем непростой. Пахнет всюду цветами и сказками. Солнце в небе, как шар золотой. Этот день для всех полон загадками, и ждут с нетерпением его те, кому слышен украдкой детства прощальный звонок. Сегодня ребята свой сделают от детства к юности шаг. Мы ждём вас, любимые наши, ваш выход, выпускники. На праздник последнего звонка под аплодисменты мы приглашаем виновников нашего торжества, выпускников 2017 года. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною последний звонок, простые слезы. Вӓшлинӓ кӹзӹт Виловат кӹдӓлӓш школын вуйлатышыжым, ӓлдӓ пӓлӹмӹ линӓ. Ванюков Олег Степанович. Тагачы махань кымылда? Мӹнь когон сусу ылам, лачокат тетявлӓ, кыдывлӓ тыменьӹнӹт тинӓр и, лачокат яжо пӓлӹмӓшӹм анжыктенӹт. И кӹзӹтӓт мӹнь уже келесен кердӓм, что нинӹ яжон экзаменым сдаят и пакыла тыменяш тӹнгӓлӹт. А ӹндекшӹмшӹ классышты тыменьшӹвлӓ тоже ӹшке корныштым мот, толыт мӓ докына, тыменяш кеӓт техникумвлӓшкӹ дӓ вес колледжвлӓшкӹ. И мӹнь ӹшке девятый класс, ӹндекшӹмшӹ классвлӓ доно ротаенӓм, пӓлем, нӹнӹ тоже когон активный ылыт, цилӓ шукы вӓре участвуят. Седӹндоно мӹньӹ тагачы лачокат улы кымыл доно нинӹлӓн согоньлынем яжо анзылтымашвлӓм и ӹлӹмӓштӹ кӹчӓл моаш тӹ вӓрӹм, кышты нӹнӹ ӹшкӹмӹштӹм анжыктат. Вот и гӹц ишкӹ ти айо эртӓрӓлтеш, йӓнгӹштӹдӓ сылык сай, ане? Сылык лачокат. Со лӓктӹн кеӓ. Тӓ ужда тагачы. Изи кеквлӓ ганьок пӹжӓш гӹцӹн. Тӓ ужда тагачы, лачокат техень цевервлӓ, техень сусувлӓ, техень куштымашым шӹндевӹ. Мӹнь кӹзӹтӓт эче тӹ ма донок техень машты ылам. И мӹнь тумаем, что лачокат тагачы и сусу кечӹ, и эче тамаханьы улы техень мажат, кыце йӓнгӹм тӓрвӓтӹшӹ техень веремӓ. Ане, маняр эдем, келесен кердӓ, школыштыда тагачы лӓктӹнӹт шӧртньӹ медаль доно? Медальжым эче пока ана пӓлӹ. Тӹдӹ яжон тыменьшӹвлӓ, вот мӓ тенге анзыл кечӹ анженнӓ педсоветӹштӹ, ӹндекшӹмшӹ классышты мӓмнӓн ылыт вӹц эдем, аттестатым особыйым получайышашлык ылыт как яжон тыменьшӹвлӓ, пятёркеш тыменьшӹвлӓ. А 11-шӹ классышты мӓмнӓн Фадеева Аня, кыды ылеш претендент, и мӹнь тумаем, что лачокат тӹ шӧртньӹ медальым «За особые успехи в учении» тӹдӹ получайышашлык. Кӹзӹт мӓ вӓшлиннӓ Кырык мары тымдымы отделым вуйлатышым Нифонт Нифонтович Тураевым. Дӓ ядмаш улы токыда: тагачы махань айо, малын тӓ Вилватыш толында, вес школышкы агыл? Тагачы Кырык мары район мычкы школвлӓштӹ, кыце республика, Марий Эл Республика мычкок, эртӓрӓлтеш айо, остатка йӹнгӹлтӹш школвлӓштӹ. Виловат школышты тагачы тоже ти айо эртӓрӓлтеш. И вир улы тишкӹ толаш, потому что Виловат кӹдӓлӓш школ районышты ылеш сек тетя шот доно кого школ, и шукы ти школышты улы сӹнгӹмӓшвлӓ. Виловат школын тымдышы, тенешӹ ин конкурс эртӓрӓлтӹн республикышты тымдышывлӓ лошты, и Шалаева Елена Витальевна лӓктӹн, нӓлӹн пӹтӓриш вӓрӹм и республикынам, мӓмнӓн Марий Эл Республикым представляяш тӹнгӓлеш всероссийский конкурсышты. Учительвлӓ, кыдывлӓ тымдат национальный республикывлӓштӹ. Школвлӓштӹ тагачы ӹндекшӹмшӹ классвлӓм пӹтӓрӓт 233 тыменьшӹ и 71 тыменьшӹ пӹтӓрӓт 11 классым. Тау тӓлӓндӓ. Пӓленӓ, тӓ талашедӓ тахань айошкы эче Пайскырыкышкы, векӓт. Тӹдӹм, айда, келесӓл изиш. Келесӓлӓм. Ну а сейчас оргкомитет эртӓрӓ, Пайгусово кӹдӓлӓш школышты 28-шӹ майын эртӓрӓлтеш научно-практический конференци «Игнатьевские чтения», кыды посвящаялтеш Лидия Петровна Васиковалан. Тӹдӹлӓн 90 и, нет, 80 и, тӹдӹлӓн 80 и 28-шӹ майын лиэш, и вот цилӓ организационный вопросвлӓм, маханьвлӓ керӓл ылыт тидӹм эртӓрӓш манын, вот оргкомитет заседаний тӹштӓкен эртӓрӓ. Колынна, Пайскырыкышты шагалтат лиэш Лидия Васиковналан постаментым, ӓнят, и лачок ылеш? Бюстым. Бюстым? Бюстым. Тидӹ лачок. Кӱ шанен лыктын техень шанымашым? Тагачы тидӹ лӓктӹн эртӹш научно-практический конференци «Игнатьевские чтения» паштек и оргкомитетӹн, Министерство культурын, по делам национальности и печати, тӹдӹн инициативы доно йӓмдӹлӹмӹ, пӓшӓм ӹштӹмӹ, бюстым тагачы шагалтат, и вот мӓ анжалаш кенӓ, маханьрак, кыцерӓк, мам, может, тӧрлӓлтӓш вӓрештеш. Тидӹ лачок. Тау тӓлӓндӓ шайыштмыланда, вес гӓнӓкӓт, шанымаштына, вӓшлинӓ. Яра. Тау, тау тӓлӓндӓ. Жӧлгӧ тӧр кӧнгӧ шыбадын, рӧшкалтыш баян юк йӧр важ. Остатка мик вӧреш шӱмӧ вӧрталын, сарнен на вальсем эсила. Сибирын яратым школнажы, Мӧ айырлен кенӧ тышец, но коді шӱмешнӧ класснажы, ик вӧреш тӧминь менӧжы. Лицейыш йӧралтыш вазальы, жералӧ валгалтыш пишок. Весела морана мӧжы моралтын шӱмеш Нӧнгиннӧ со. Сибирын яратым школнажы, мӧ айырлен кенӧ тышец, но коді шӱмешнӧ класснажы, ик вӧреш тӧминь менӧжы. Керекой тагачы веселӧ, но шӱмыштӧ сылык седок. Пишок гӧть, школна гӧть жӧ